کس آندے؟ راشد شبیر۔ اج لٹی گندا نے راشد شبیر کی۔ جرمانے، سو روز ٹائم اپنے اچھنے، فیر کچھ ہونا ہونا۔ بندہ 1 منٹ، 2 منٹ لیٹ ہو جائے۔ کم از کم 15 منٹ سو پاپا لے۔ او اتنا بندہ دوروں اچھنا ہے تے بندہ کوئی نہ کوئی لیٹ تے ہوئی جانا۔ پلیوں پیسے پئے بسکٹاں نے تے جوسے نے۔ تے ہن جلیاں گھر، تے مچھی بھی آنا تساں کھوالو ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت ایک اور نئی ویڈیو کو انتظار ہو رہے ہیں جی، اور اج اساں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے ایریے وچ۔ کافی ساری ویڈیو چیک کرائیاں اساں منگلا ڈیم نیاں۔ اس ویلے جیہڑیاں اساں ویڈیو چیک کرائیاں سن، اس ویلے ڈیم اپر آئی رہیا سی۔ اج اک واری فیر اساں آئے آں منگلا ڈیم نے ایریے چ، اور اج اساں آئے آں تے اتھے تکیا ڈیم ہن پچھے جانا پیا، واپس جانا پیا۔ تے باڑیاں اساں اپر تکی آئے آں، باڑیاں ساریاں لین گئیاں۔ ظاہر ہے ہن کنکاں شنکاں ہن نہیں رسن ہے، بارش ہک چاہی نی ہے، تے بارش پے تے اس تو بعد کنکاں ساریاں شروع ہوئی جاسن۔ باقی اتھے اساں آئے آں، کھکل بڑی سی ہے۔ تے ماحول اے جی ساری پئی ہے کھکل، موٹر سائیکل بھی پئی ہے۔ اساں ایک موٹر سائیکل رکھیا، تے بڑا ہیوی موٹر سائیکل ہے، اس نے تہوڑ جیہڑی سٹی ہے نا، واپس اچھی اپنے اپر ہی ٹہینی ہے۔ اے نہیں نا کہ دوجیاں پر تہوڑ سٹاں، اپنے آپ ہی تہوڑ پینی ہے۔ تے باقی اتھے تساں ادھر پھرو ہے، تے تساں کی پچھے نظر آئی رہی ہوسی جی کلروڑی مسجد۔ لاسٹ ویڈیو اساں جیہڑی تساں چیک کرائی سی ہے، اس وچ اے مسجد اندر سی ہے۔ تے اج اساں اتھا آئے آں، پانی اس رے سوں کافی دور ہے۔ تے ماڑے ہلے جیہڑا قبرستان ہے نا، اس رے نال پانی لگنا پیا۔ باقی جیہڑی مسجد ہے نا، فل باہر آئی چکی ہے۔ میں عثمان آں دوروں تکی رہیا ساں، موٹر سائیکل والی سائیڈ نسی رہیا سی۔ ظاہر گل ہے پاپا، او بسکٹ آندے وے کھاساں، بھکھ لگی ہوئی۔ میں دیہاڑی روٹی بھی کوئی کھادی۔ کس آندے؟ راشد شبیر۔ اج لٹی گندا نے راشد شبیر کی۔ جرمانے، سو روز ٹائم اپنے اچھنے، فیر کچھ ہونا ہونا۔ بندہ 1 منٹ، 2 منٹ لیٹ ہو جائے۔ کم از کم 15 منٹ سو پاپا لے۔ او اتنا بندہ دوروں اچھنا ہے تے بندہ کوئی نہ کوئی لیٹ تے ہوئی جانا۔ 15 منٹ پہلے نکلی اچھنا نا۔ اے بندہ جرمانہ کری نا بڑا خوش ہونا ہے۔ ظاہر گل ہے۔ جرمانے کا ہارڈ بسکٹ۔ تو کوئی اتنی ہن میں لٹی گندا، ہاں، تے میں اج بسکٹ کھوالے، او وی چار آندے، سو ایک آندا سی، او وی میں ادھا پنڈت دتا سی، یاد کرو۔ ظاہر گل ہے۔ میں سو اج پورا مطلب سارے میں کھاساں، پھر چارے میں ہی کھاساں۔ کیاں؟ تساں زیادہ بھکھ لگنی ہے، تساں کی لگنی ہے۔ ظاہر گل ہے، ماڑے تانے چار آندے۔ چار مطلب شاپرے ہی بجھا۔ ہاں، لا، میں نا ماڑے تو آندے نے۔ چلو، ایک شاپر تساں دیئی چھوڑساں نا، گھر کنی جے ہے۔ گڈ ہوئی ہے۔ اس طرح شاپرے ہی بجھا۔ ہاں، چیک کرو۔ نہ، نہ، چیک کیتے ہوئے۔ تو باقی انہوں جلو نا کلروڑی مسجد بھی دسو، اس طرح پر سو رہسو ہے۔ اچھا۔ تو اے تساں تکو قبر تساں کی نظر آئی رہی ہوسی، اس نی قبر نی جیہڑی حالت ہے نا، کافی خراب ہے۔ اس نے اپر تساں کی نظر آئی رہی ہوسی، اس نے اپر پتہ لگنا ہے چکڑ بنتا ہے۔ اے ہن جیہڑا ہے سی ہے نا، اس نے اپر پانی آیا، ظاہر ہے پانی جیہڑا ہے سی، او مٹی سی ہے اس نے نال۔ باقی کلروڑی مسجد تساں اگر دساں، اس نے پانی کیہڑے لیول تک آیا، اے تساں کی نشانات تے چٹے چٹے نظر آئی رہے سن۔ یا پانی آیا نا، اس لیول تک اسی آیا، پوری مسجد اندر نہیں گئی ہے، ادھی آئی ہے۔ جی ماڑے دوستو، مسجد نے اندر آئی گئے آں، اتھا سب توں پہلے اساں لائیاں جتیاں، ظاہر اساں اتھا جتیاں لانیاں، کیونکہ جیہڑی ہے نا مسجد ہے، مسجد صاحب اس طرح مقدس جگہ، ظاہر آباد نہیں ہے، پر فیر وی اتھا جتیاں لانیاں۔ تے باقی اتھوں تساں اتھا پھرو ہے، پچھلے دن اساں جسلے آئے ساں، تے اتھا جیہڑا پانی آیا سی نا، اس ویلے اتھوں بڑے شناٹے پانی مارنا جانا سی۔ ظاہر ہے ہوا نا رخ ہے سی نا، او کافی تیز سی ہے۔ تے ہن اتھوں ہی اندر اچھو ہے، تے تساں اگر چیک کرو، مسجد جیہڑی ہے نا، فل پانیے سوں باہر ہے۔ تساں اگر ادھر اچھو ہے، تساں اے نشان دسنا پیا۔ نشانات دسنا پیا۔ ہاں، بالکل، چٹی چیز نظر اچھنی ہوسی، پوری جیہڑی چیز ہے نا، او کالی ہے۔ تے اتھے تساں اندر اچھو ہے، تساں چیک کرو، تے تساں نکے پتھر بھی نظر اچھنے ہوسن پئے۔ اے ہن پتھر پتہ نہیں عوام آندے یا پانیاں نال آندے، اے ہن اساں اس نے بارے تے کچھ نہ کر سکنے۔ تے باقی اساں اندر آئے ہاں، تے جگہ تساں اگر چیک کرو، اے پتہ لگا اجے بھی سجی ہے، سکی نہیں جگہ۔ ظاہر اس نے اثرات پانیاں جیہڑے ہے، او اجے بھی موجود ہے۔ تے باقی اندروں تساں تکو مسجد جس طرح اساں پہلے والے چھوڑ گئے ساں، سیم ٹو سیم اس طرح ہی ہے، کوئی فرق اسی نہیں پیا۔ باقی اتھے جلنے ہن باہر، تساں کی باہر نے وزٹ چیک کرانے۔ تے تساں پانی اگر چیک کرو ہے، پانی جیہڑا ہے نا، او اس ایریا نال لگنا پیا بالکل پانی، او تساں چیک کرو ہے۔ اج پانی اس طرح تیز نہیں ہے، پرسکون پانی ہے، ظاہر اج ہوا کونی ہے۔ تے ہوا نے رخا وجہ پانی چلنا ہے نا، او کافی تیز چلنا ہے۔ باقی تساں نظر اچھنا ہوسی قبرستان، اے کلروڑی مسجد جیہڑا ہے نا، نال قبرستان لگنا سی، او قبرستان ہے۔ اسی جی تساں اگر چیک کرو ہے، قبراں نی جیہڑی حالت ہے نا، او کافی خراب ہے، پہلے وی خراب سی ہے، ظاہر ہن پانیاں نے اندر آئیاں تے ظاہر فیر او تے خراب ہور ہونی سی۔ مسجد نے اندروں باہر نکلتے ہیں تو سامنے تساں کی اے چیز نظر اچھنی ہے۔ اے اتھا اس نے مین گیٹ ہونا سی ہے، اس نے پلر ہونے سن۔ تو باقی اس نے پر تکو ڈیزائننگ، نقش و نگار چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اس نے اوپر نقش و نگار بنتے سن۔ اے اج بھی اس نے اوپر موجود ہے۔ باقی اے تریڑاں شریڑاں پئی گیا، ظاہر ہے منگلا ڈیم ہے، اندر رہنا ہے، پانی شانی اس نے اوپر پینا ہے، ظاہر چیز پھٹنی ہے۔ تو باقی تساں ادھر ہی ادھر گئے جاسو ہے جی، تے اے اس طرح پلر ہوئی گئے۔ اے باقی اس نے ہونا سی گیٹ، دروازہ ہونا سی، اس نے اندروں بندہ جانا سی اور مسجد وچ داخل ہونا سی۔ کچھ اس نا حصہ ادھر پیا ہویا، شہید ہویا۔ باقی جو مسجد نا حاطہ ہونا سی، اس نے جیہڑے ہونے سن پلر شلر، اے پوڑیاں شوڑیاں لگیاں ہونیاں سن، اتھوں عوام جانی سی اور اس مسجد نے اندر داخل ہونی سی۔ تے باقی اے اس طرح اگے حاطہ شاطہ ہونا ہویا سی۔ باقی گاؤں شاؤں وی ہونا ہویا سی۔ باقی تساں کی پار سامنے نظر اچھنا ہوسی قبرستان، جس نی اساں اگے گل کری رہے ساں کہ اس نے نال قبرستان ہی لگنا، اس نیاں تساں قبراں چیک کرو ہے۔ کچھ قبراں نے تے نشانات مٹی چکے، تے کچھ جیہڑیاں قبراں ہے ہیاں، مطلب جنہاں دی تھوڑی دیکھ بھال ہونی سی، انہاں قبراں نے نشانات کچھ باقی ہے۔ اے تساں قبراں تکو جی، انہاں قبراں نے نشانات ظاہر ہے مٹنے پئے۔ تے باقی تساں چیک کرو ہے، اے ہن بہنیاں پیاں قبراں ساریاں۔ باقی اتھوں اتھی اگے جاؤ، تے او وی قبراں چیک کرو ہے۔ انہاں نے حالت سیم ٹو سیم ہے۔ او پار تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن جی کونجاں۔ واہ۔ زوم کری تے دسو جی تھوڑا۔ ساریاں کالیاں سیاہیاں کونجاں، کوئی او چٹی ساریاں نکلی سی تاں ہوئی سی۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ تے اے تساں ادھر پھری جاؤ تے اے جیہڑیاں ساریاں کونجاں، اتنیاں زیادہ کونجاں سن نا۔ اوئے، توڑو توڑ تساں کی اے کونجاں نظر اچھنیاں ہوسن۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انہاں نا ویو ہے۔ اے وی اتھا منگلا ڈیم نے ایریے چ آئیاں سن، پھرنے ترنے سے، سیر کرنے سے۔ ظاہر ہے جسلے موسم چینج ہونا ہے نا، اے پرندے جیہڑے ہے نا، اپنے علاقے ٹھکانے جیہڑے ہے نا، او چینج کرنے۔ تے اج ساڑے علاقے چ آئے سن۔ تے جی سونے تکیاں کونجاں کسا گئیاں، ساریاں نٹھیاں گئیاں، او جیہڑی گئیاں ساریاں او لین نی صورت ہی گئیاں، کوئی کیڑیاں وی نہیں ہیں۔ باقی اساں نسنے اگے جانا، اساں اگے جانا، انہاں اے سسٹم کونی سی، کوئی انہاں دی ریس شیس نہیں لگی سی۔ باقی اساں چیک کرایا سی پانی، اے تساں پانی چیک کرو جی۔ اج وی شناٹے ماری رہیا پانی، پر اس طرح نے شناٹے نہیں ماری رہیا۔ ظاہر ہے ہن نیچے جانا پیا، پانی شناٹے ہور کیا مارسی ہے۔ کلروڑی مسجد نی کافی ویڈیو بنائی ہے، تے اس ویلے ہوئی گئی سی ہے تھکاوٹ۔ ظاہر ہے بسکٹ وی آندے سی، تے جوس وی آندا سی، سردیاں نے موسم وچ جوس آندا سی۔ اے سردی جانی لگی ہے، درمیانہ موسم ہویا ہے۔ اے جلے نے۔ واہ۔ اے دیکھو چھال جی۔ ماری گیا جی۔ چھال ہی ماڑی سائیڈ مارنے، پتہ اج کچھ کندے۔ ذرا بولنے پئے پیسے ماڑے۔ نسی کیسے؟ کھائی دا سا روز ہی ٹیسٹ کرنا، پتہ ہے عوامی کیسے بسکٹ ہے، ظاہر عوام وی کھائی رہی ہوسی ہے بسکٹ، چیک کری رہی ہوسی ہے۔ مزے نے، مزے نے۔ مزے نے۔ اج بڑی چمک ہے سوہنی۔ خرچہ کتنے؟ خرچہ کتنے؟ 300 روپیہ خرچ کیتا وا۔ نہ سوٹا پر۔ نہ، نہ، سوٹا تے سوٹ تے چلو پرانا ہی ہے، شیو شیو، خط شط۔ ماڑے لے مہینے کیا واری کرانے ہو؟ ہاں، ظاہری گل ہے۔ خرچہ زیادہ بدھی جانا۔ بدھی جانا۔ اے عوام آخنی ہے، عینکاں کیاں نہیں لانا عثمان؟ نہ لو، لائی ہوئی ہے۔ ہوا لگن دیا کرو، جے سردیاں نے موسم وچ زیادہ ہوا لوایا کرو۔ ذرا وٹامن ڈی زیادہ دیکھا۔ بیٹھے چھاویں او، اس طرح وٹامن ڈی کتھوں جاسی ہے؟ ہاں۔ اے سو ڈی رہے ہو، بڑے جلدی سو ڈی رہے ہیں۔ کیا کرنا، بھکھ لگی بابا۔ ہاں۔ اے لے۔ چلو۔ اللہ، ترس آئی گیا۔ تہاڈی مغفرت منگنا ہے۔ ترس آئی گیا، ترس آئی گیا۔ میں کہیا یار، اللہ تساں دی مغفرت منگنا ہے۔ چلو، او تے اگلی سین ہے۔ گناہ نہیں زیادہ، کافی کیتے ہوسن تساں گناہ۔ ظاہری گل ہے۔ چھوٹے بڑے گناہ معاف فرمائے اللہ۔ آمین۔ شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ۔ تے ہن اٹھی گلو نا۔ کھائی رہے تو اٹھو نا۔ ویڈیو تھوڑی ایڈٹ کرے گی نا۔ ایک جگہ ویڈیو ایڈٹ کرنے نہیں۔ ماڑی جا ویڈیو ٹائم لگا ہوا نا۔ ماڑی ویڈیو جا مکمل نہیں ہوئی تے اپنی ویڈیو ایڈٹ ہونی وی، واہ۔ ظاہر ٹائم لگا پاپا۔ انہاں جیڑی ویڈیو سی نا گھروں ہی بنائی تے کنی ہے اتھا، بس انہاں اک پارٹ لایا ڈیمے نا تاں نے ویڈیو مکمل ہے۔ ماڑی ہن بہو تے ساری ویڈیو، سب تاں ہن اٹھو نا، ساری ویڈیو بنواؤ نا۔ اٹھی گلو۔ سوچنے اس بارے چ۔ اٹھو، اٹھو، اٹھو۔ او اٹھو جی، نہیرا پینا پیا۔ ڈیم لئی رہیا تے باقی ساری عوام ڈڈیال نی اتھا چھانٹا وی ماری گئی کنکے نا کہ ساری کنک ہوئی جائے اور بغیر باڑیاں لیتیاں کنک ہوئی جائے۔ اور نہ بٹیاں وچ کنک ہوسی ہے۔ کیا ہنے اتھا کنک ہوئی جاسی بٹیاں وچ جی؟ اللہ جے کے جان بوجھ سکنا بے شک۔ او تو ہوئی سکنا، باقی سب دسو ہے، دانے سے نظر اچھنے سن۔ اے ساری عوام ماری گئی ہے دانے کنکے نے۔ اے کوئی زمین اندر جاسن تے ہوسی ہے، تو اپر ترنے پے۔ کیا بھائی سکنے جناب؟ سو سیانے بندے ہو، او بزرگ بندے ہو سارے۔ بزرگ، اللہ، اللہ پچھے سانگ۔ سو ماڑے کول 2 سال بڑے ہو۔ او آنا خدا واسطہ نے، 2 سال تک۔ کارڈ چا سٹنے سامنے تو پتہ لگ جاسی ہے سارا۔ میں عوام ہی اپنی عمر دسنا نہ چاہنا، تو تساں گھڑی گھڑی ماں کارڈ کرانا۔ ظاہری گل ہے۔ ظاہری گل نہیں نا، میں 36 سال عمر ہے تساں نی۔ تساں سو نکے ہی آں۔ 36 سال۔ باقی او عوام لگی ہوئی ہے۔ ہاں، دور ہے۔ مچھی شچھی لبسی مارے دے۔ سو ویسے ہی آنے سو مچھی کھاساں۔ تے انہاں نوں پونے آں مچھی، تے بھننے شننے آں۔ اس ویلے اساں اپنے چاچے ہوروں پہنچی آں، مچھی شچھی نہ پونی جا پوڑی آ، کنڈی شنڈی سٹی اے۔ السلام علیکم چاچا۔ لبسی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ ماڑے چاچے نا کیا ناں آ؟ عابد حسین۔ عابد حسین۔ کیا جا سوں آئے ہو؟ اے سائیں بنی کول۔ سائیں بنی سوں۔ چاچا سارا او پار نکا لیٹیا۔ جی۔ بڑا معصوم بچہ او نکا، تکی نہ سو، نظر اچھا۔ ٹھیک ہے۔ اس آخیا مچھی اج کھوالو ہے۔ مچھی لبسی نا جی۔ میں، ماڑے چاچا او پار مچھی پونے پے، چاچے نوں میں جلنا، پتہ کرنا، مچھی گل لبھی جائے۔ لبسی جی، اساں لبسی، سائیں لبسی۔ چاچا، تسیں کہڑے ویلے نے آئے ہوئے ہو؟ تھوڑی دیر ہوئی ہے۔ تھوڑی دیر ہوئی ہے۔ ہن نہیرا پیا تاں اساں پھر کیا انتظار کرساں؟ باقی تاں مچھی لگی رہی ہے؟ جی ہاں۔ روز اچھنے ہوئے، اج ہی آئے ہو؟ اج ہی آئے۔ باقی اے سنے پاپے؟ اے بڑا بھائی ہے ساڑے اک۔ اچھا۔ بڑا ہے۔ جاچ سو انہاں نے سیکھی ہے مچھیاں پوڑنے نی؟ ہاں۔ تے روز، ہفتے بعد اچھنے ہو یا؟ آج کوئی ہفتے بعد آئے جی۔ کتنی اک مچھی لگی جانی؟ کوئی اگے کوئی سپل پوڑی؟ لبھ جانے، کوئی مچھی لبھ جانے۔ سپل لگنی ہے اتھا؟ ہاں۔ اے پچھلے سال وی بڑی سپل آئی سی، جنوں وی سپل ہی ہے۔ اساں زیادہ ادھر سپل کرنے والے، ادھر اج آئے ہن۔ موہڑہ کنیال والی سائیڈ سوں؟ اے سائیڈ پر۔ او پار؟ ہاں۔ صحیح ہوئی گیا۔ تو باقی سانے پاپے ہونی جلنے ہاں۔ السلام علیکم۔ چکسواری رہنے۔ ہاں۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ خیر ہے جی، ٹھیک۔ آنے بڑے دوروں آئے ہو ساں۔ ہاں۔ چکسواری سوں؟ چکسواری سوں آئے۔ مچھی پونے سے اتھا آئے ہو؟ بس ویسے ہی۔ یا شغل میلہ لانے سے آئے ہو؟ ویسے ہی تے بھرا رہے نا، بھرو کولا نا۔ اچھا، بھرو اج رات گزارنے سے آئے ہو؟ ہاں۔ بھرو کی اج جاچ دسو ہے نا، مچھی کسا پوڑیاں؟ شغل لانا۔ سٹو نال، کسا سٹیاں کنڈی ڈیمے وچ؟ بچیا ہوئے۔ بچیا ہے، بچیا ہوئے۔ انہاں مونہاں پر کاڑ پئی جائے۔ مچھی نہ لگا تو بندہ نال لئی جائے۔ اے چاچا دین گئے جی بل، ہوئے ہوئے ہوئے۔ اے ہے ہے ہے۔ اے بگائی ماری۔ او ٹٹھی ہے جی۔ سائیں آ پانی اڈنا نظر آیا سی، اتھا جی ٹٹھی ہے کنڈی۔ سانوں ٹرین ہویا کونی؟ کہ سیکھو نا چاچے را انہوں جاچ۔ سیکھنے آ نال، تائیں اچھنے آ تاں۔ کہ سیکھی وی نہیں یا، یہ تو کون، اس پتہ ہی نہیں، مطلب، پہلی وار سٹن گیا کنڈی۔ نا، شکاری نہ سٹنا۔ شکاری ہے جی، پکا ہے، پکا پونا مچھیاں۔ کنڈی سا سٹی، اس پتہ لگا، پہلی وار سٹی اس۔ کا کہہ لیا ویٹ، چھڑکن لگا، اتھے کول ہی ٹیسی، وہ کتھے جاسی؟ اے سپل پوڑسی ہے، اسی مالے سپل پسند نیاں مچھیاں۔ جی ماڑے دوستو، منگلا ڈیم نے ایریے چ آئے ساں، مچھی شچھی وی کونی لبھی ہے۔ باقی نظام کچھ کونی ہویا۔ تے پلیوں پیسے پے بسکٹاں نے تے جوسے نے۔ تے ہن جلیاں گھر۔ تے مچھی وی آنا تساں کھوالو ہے۔ رٹا روز سجدی نا، تے مچھی وی تساں کھوالو ہے۔ اپرو 1 منٹ لیٹ ہو، تے لیٹ ہوئی گیا۔ تے اپرو ویڈیو بنی جانی 4-5 منٹاں نی، تے جیڑے ڈالر ادھروں اچھنے، او الگ اچھنے۔ تے باقی جیڑے ماڑی جیب واسطے جانے، او الگ جانے۔ تے اے سب بانا ہے، می روز جرمانہ کیاں کرنا ہے، اسی سمجھاؤ کچھ تساں وی عوام۔ تے اے کھائی کھائی تے سارا موٹا ہوئی گیا، تے ماڑی ساری سکنی پئی ہے۔ تے باقی ہن تساں کی ساری اجازت، دوبارہ تساں خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے انتا حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔